ہو دِلبر وفا مےٚ کٔرۍزٮ۪م، زانو دغا مےٚ کٔرۍزٮ۪م۔ بتہٕ کھٮ۪وان کھٮ۪وان یہِ نہ رٹنایہِ ہٮ۪م، بتہٕ کھٮ۪وان کھٮ۪وان یہِ نہ رٹنایہِ ہٮ۪م، کھٔجِل تہٕ کھار یہِ نہ کرنایہِ ہٮ۪م۔ گۄڈٕ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ، یہِ گوٚو جوڑِ پوٹُے ہوٚل، یہِ چھُ گرن وولُے ہوٚل، مگر گرن وولے بٕے چھُس، بہٕ کتہِ چھُس ہوٚل؟ تَلے یپٲرۍ تَتھ۔ کتھ بوز، کٲمے چھے۔ وَن سا۔ ہتا ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کتھ، تۄہہِ چھوا زنٛگ آسان پھٕٹمٕژ تۄہہِ زنان مٔہنِس؟ کران کیٛاہ چھِو تُہۍ یتھ ماہِ رمضانس منٛز؟ اکھ مِنٹ گۄڈٕ ترٛاو بہٕ یہِ أچھ یَلہٕ۔ ہتا مےٚ کتھ اوسُس کران؟ ہتے، ہتا یہِ کیٛاہ ہے؟ ہتے ژےٚ چھُے اتھ منٛز سوٚت تھوٚومُت کھٔڑِتھ، مےٚ وٲتۍ اتھ ژور دۄہ ژھٔڑٕے چاے چٮ۪وان شرمٕے۔ یہِ نہ حظ چھُ سوٚت۔ تَلے بہٕ وٕچھِ امہِ سۭتۍ کیٛاہ چھُ گژھان۔ ہتا یہِ حظ چھُ واریاہ قۭمتی، یوٗتاہ نہ لایقٕے۔ کیٛاہ قۭمتی چھُ؟ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کَتھ، یہِ جوڑٕ پوٹ اگر مےٚ گوٚر، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ یہِ گَران اوسُس ژٕ ٲسکھا مُمٕژ، ژےٚ کیٛازِ ووٚنُتھ نہٕ یہِ گوٚوُے ہوٚل؟ تُہۍ کھا أڑۍ؟ No, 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 no. ژٕ وَن تہٕ مےٚ کران کیٛاہ چھِو تُہۍ یَتھ ماہِ رمضانَس منٛز؟ تۄہہِ ہے کھیٚیِو أسۍ۔ تُہۍ یوٗت یہِ زالَن تیٚلہِ بہٕ۔ نہ، نہ، مگر یہِ ترٛاو تھپھ یَلہٕ، زالٮ۪کھ ہے بَے زالَتھ، وٕنۍ وۄتھِ ہے ترٛیشہِ گِلاس اَکھ وۄتھِ۔ مگر اکھ کتھ تھٲیزِ ژےٚ یاد۔ کیٛاہ چھُے نہٕ وَنان روزدار روزُن؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ مےٚ دۄہے دۄہے ٹٮ۪نشن تُلان؟ ژےٚ پیٚیہِ یَتھ رَٹُن۔ تَے وٕچھ، یہِ چھِ پَنٕنۍ آسان پرٛابلِم کینٛہہ، کیٛاہ اَتھ پرٛابلِم اور چھِ؟ گوٚژھ نہٕ سَنُن کینٛہہ۔ اگر اورٕ آوٕے کانٛہہ، بہٕ بیٚہمَے نہٕ مےٚ راتَس چھِ، پٮ۪ٹھ کینٛہہ۔ مےٚ چھِ میٛادَس تھوڑا پرٛابلِم، نَتہٕ روزٕ ہا بہٕ روزدار، وَتٮ۪ن ترٛیشہِ گِلاس نٮ۪برَے تھٲیزِ، مگر خیال یِنَے یورٕ یی کانٛہہ۔ ہاے کیٛاہ خۄداے میٛانہِ، وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ یہِ یِوان سَمٕجھ، یہِ جوڑِ پوٹ کِتھ کٔنۍ گژھِ ٹھیٖک، وۄنۍ چھُس بہٕ یی یَتھ دٮ۪ماغَس منٛز سُہ اَنان۔ وٕچھو وۄنۍ۔ رَٹہٕ۔ رَٹہٕ سُہ ترٛیش۔ اوٚنتھے گِلاس۔ ترٛیشہِ گِلاس؟ پھَٹ۔ اَہنہِ، ژےٚ اوٚنُتھ ترٛیشہِ گِلاسٕے یوت۔ اِنسانٕے چھُس کِنہٕ بیٚیہِ کیٛاہ چھُس؟ کیٛاہ؟ مےٚ تے یٔڈ چھِ، مےٚ تے میٛادٕ چھُ۔ اَدٕ؟ بَتہٕ پَلیٹا اَکھ اَنہٕ وۄتھُن۔ بَتہٕ پَلیٹ چھِ پٔتمہِ رٮ۪تُک کھٮ۪وان۔ تَمہِ بَچہِ تَمہِ بَتہٕ پَلیٹ یُس راتھ ووٚن، وۄتھِ تہٕ بَچہِ نہٕ وٕنہِ مُش۔ بَے کَران وٕنہِ ختم پٔتمہِ رٮ۪تُک۔ تھاو گِلاس یِکُن۔ نہ، گِلاس دِمہوس اوٗرۍ۔ آے کَے ہَتَے؟ ہَتَے رَٹہٕ۔ یَتھ حظ چھِ پھَکٕنۍ گاسہٕ۔ اَدٕ حظ تۄہہِ اوس یہِ اَتھ رَٹہِ کَر تُہۍ بَتہٕ اوٚنُتھ؟ یہِ حظ چھُ پٔتمہِ رٮ۪تُک، ووٚن مےٚ گۄڈَے تہٕ۔ وَتھ کَر، تھاے پَتھَر، تھاے پَتھَر۔ کیٛاہ؟ رَٹ گِلاس۔ گِلاس رَٹ اوٚکُن۔ وۄنۍ ژھٕنَے وۄنۍ مُش چَمچہٕ تہِ، ژےٚ عقل چھے۔ وَتھ نٮ۪برٕ کَنہِ بیٚہہ گیٹَس پٮ۪ٹھ، اگر اورٕ آو کانٛہہ، یی کٔرۍزِ۔ وَناوٕے کُس تام۔ ہَتہٕ بہٕ کیٛاہ نوکر چھُس ییٚتہِ؟ تھوٚد ہَتَے۔ ہے، مےٚ ہَے، وۄتھِ تھوٚد، مےٚ ہَے گژھِ خٔجِل زٲدی ییٚتہِ، اگر کانٛہہ، حٲج چھُس، وۄتھِ تھوٚد۔ پَتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ چھِ پرٛابلِم رَژھا، چھِ مےٚ گٔمٕژ، بہٕ چھُس نہٕ ہٮ۪کان روزدار روٗزِتھ۔ بِسمِ اللہ۔ وَناوٕے کُس تام۔ اما، اورٕ کُس آو؟ کُسٕے آو، ہے؟ ہتا یورٕ آوٕے کُس تام۔ ہتا آو کُس، ژٕ کیٛازِ چھَکھ نہٕ وَنان؟ تَلَے اَندَر ٲس وٕنہِ یِہوٚے کٲم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ باب، ٹھیٖک ہو؟ شُکُر، شُکُر، شُکُر۔ نو، اَتھ رَلاو، کیٛاہ چھُکھ کران؟ ڈٮ۪کہٕ، ڈٮ۪کہٕ، پھیوٚک، پھیوٚک۔ کیٛاہ ہا پھیوٚک، کیٛاہ ہا گوٚوُے؟ ہتو کیٛاہ لگیا، کیٛاہ ونے گوٚبریا، کُس روزِ، کُس نہٕ روزِ؟ نو، اتھ رلاو، یہِ گژھِ غلط، آزٕے چھِ روزدٲری۔ ہے، ڈٮ۪کہٕ، ڈٮ۪کہٕ، بہٕ چھُس رلاوان ڈٮ۪کہٕ۔ نہ، ماہِ رمضانٕے چھُ، اتھ رلاو، یہِ گٔے غلط، بہٕ کیٛاہ موٚکُر چھُسا؟ اَدٕ مےٚ کتہِ دوٚپ موٚکُر چھُ گوٚبریا، مگر مےٚ چھِ اتھس تھوڑا پرٛابلِم گژھان نا۔ کیٛاہ، ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل چھے؟ کِہیٖنۍ نہ سا، کِہیٖنۍ نہٕ۔ رتہٕ رژھا چھُس آمُت، یہِ چھِ پھٕٹمٕژ۔ نہ، یہِ گژھِ غلط، رلاو سا اتھ وۄنۍ۔ ہے، ژٕ کیٛاہ چھُکھ ونان؟ مےٚ دوٚپ ڈٮ۪کہٕ، ڈٮ۪کہٕ، ڈٮ۪کہٕ رلاوٕ بہٕ، مےٚ چھِ اتھس پرٛابلِم، ووٚنُے یے اَدٕ پرٛابلِم۔ چھے کیٛاہ پرٛابلِم؟ کیٛاہ ہاو؟ تو کیٛاہ ونے لگیا، رٹھ وٕنہِ رپورٹ چھُ یہِ کیٛاہ۔ کتھ چھِ ژےٚ اتھس نو؟ اتو اتھس آو دود، تو مےٚ آو اتھس پھٕٹمٕژ أڑِج۔ ہتو یے کمرُک ایکس رے چھُ، ژٕ کیٛاہ ونان؟ تلو، تلو کتہِ چھُ کمرُک؟ ہتو تلو یہِ کتہِ چھُ کمبر، یہِ کمرُک؟ چھُے نو کمبر۔ ہتو یہِ چھُ اتھس تہِ چھُنہ کمبر اکھ آسان۔ اتھس تہِ چھو کمبر؟ ہاے ہر کُنہِ چیٖزس بیکار کھورٕچ أڑِج چھِ، تتھ تہِ چھُ کمبر آسان۔ یہِ دوا یہِ کیٛاہ یہِ؟ یہِ کیٛاہ ہا، یہِ کٔمۍ دیُتُے؟ ہتو یہِ ییٚمۍ دیُت، کٔمۍ دیُت؟ وٕچھ، ہتو یہِ چھُ پریگننٹ زنان مٔہنی سُنٛد دوا، یہِ چھُ گۄڈٕ کھٮ۪وان، بہٕ چھَس کران۔ اَسہِ کٲنٛسہِ زَن چھُ اَکی دَوہُک ناو روزان یاد، یَتھ پرٛزناوَن کٲشِرۍ کُنہِ تہِ۔ کیٛاہ؟ ڈولے۔ ڈولے ناو؟ ڈولے، ڈولے۔ ڈولو، ڈولو۔ آو سُے آو، یہِ چھِ کَتھا ڈولے، ڈولو، سیم ٹو سیم آپشن۔ رپورٹ تہِ وٕچھُتھ ژےٚ، ژےٚ ناو تَگان پَرنُے، ژےٚ کٔژمہِ پَتہٕ چھِ پَرُن؟ نہ، اچھا تلو اَتھ ہاو، بہٕ وٕچھے زخم کوٗتاہ بوٚڑ چھُے۔ او زخم، بہٕ نہ ہٮ۪کَے ہٲیِتھ، یَلہٕ چھُ وٕنہِ تازَے، کیٛاہ ہٮ۪کَے ہٲیِتھ؟ ژےٚ پَے چھے، ٲخٕر کار ٲسِو حٲج صٲبَس عزت کران۔ تَلہٕ ہاو۔ تَلہٕ وۄنۍ۔ نسا لوگے یہِ۔ نہ، ہاو سا۔ یہِ کیٛاہ، کیٛاہ ہاے افسوس۔ نو، نو، نو۔ کیٛاہ چھُکھ کران ہاو؟ نہ، حٲج ٲسِتھ ییٚلہِ نہٕ ژٕ روزٮ۪کھ روزدار، أسۍ کتہِ روزو؟ تِم بہٕ روزدار۔ سُدھر تھوڑا، تھوڑا سُدھر۔ ہے، بہٕ ہسا روزدار۔ تیٚلہِ کیٛاہ بٮ۪مٲرۍ چھے؟ کیٛاہ بٮ۪مٲرۍ چھم کِنہٕ اتھس اوس لوٚگمُت، یہِ آو آمُت تٔتۍ ؤسِتھ۔ کتیُک ماز چھُے، کتیُک چھُے؟ یہِ آو آمُت اتھس ماز ؤسِتھ، وۄنۍ تھوٚو ڈاکٹرن تاو چمچس منٛز۔ کر ژھۄپہٕ۔ کتہِ حظ چھُ چمچس منٛز؟ کیٛاہ چھُکھ ونان؟ وۄنۍ روزدار روٗزِ۔ ہے کیٛاہ سا ہے، ژٕ کیٛاہ چھُکھ ونان یارٕ؟ روزدار روٗزِ بھاے، روزدار وات ژےٚ۔ یزارس تہِ پیٚیہِ ترٛٹھ، یہِ چھا بتس ژوٚپ کران؟ بہٕ روزدار۔ وۄنۍ روٗزِ روزدار تہٕ۔ ہے کتھ بوز، مےٚ چھِ وۄنۍ نیرو وۄنۍ۔ ادٕ حظ گژھ دفاع، مےٚ آو تھوڑا پراگلِنگ، نتہٕ مےٚ آو کران میٛادس دود، مےٚ آو جل جل بۄچھِ لگان، نتہٕ روزٕ ہا روزدار۔ ہاے خدایا، آز رٔٹٕکھ یہِ حٲج تہِ بتہٕ کھٮ۪وان کھٮ۪وان، یہِ بیٚیہِ پیٚیہِ یتھ بڑٕ روزدٲری منٛز، خٔجِل زٔدی گٔے بڑٕ۔ کلس کوٚرُن دود۔